Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ina lenga, bune ai mai ma Jakarta lenga e? Mai akande lenga e. Eda bae nggomi ka mana e? Nahu mene pohu au ka dula nawa Jakarta, hoi. Nahu ma ngaca sato'i lenga e. Ganteng ja nahu lenga lo. Ganteng labo nggomi bune eda ma bune nggalu nggomi e. Lenga, weli tandi kuta. Au rawi mu nggomi doho ke sama ruma. Tanda TV lenga, tiwara di rawi. De ngupa karawi lenga, aina baba ba. Mori kancau mori ke. Ngupa ni lenga. Bune kamai lenga. Bau pernah rongga kan supu ne. Baba, mpana mai lenga, lalu ngacaru karawi baka. Nahu ne'e mai nika lenga e. Nika dou tabe? Ne'e nika la Ida ede, nika cou wali si. Oh, la Ida. De iyo ni. Ina lenga e, edaku la Ida lenga e, lampa lo mone kalai awina de. Ana ne pala ringu, kaparu mo sinurung bede. Nai, nggomi wali akan be imbi lenga? Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan, aina berita hoaks nggomi ta ake ni. Kamade lalo lenga e, pala tiap mandai mu pea re, tisi imbi mu, ngge pawara sia doho ma lampa-lampa. Tabe ku la lampa kai ni, berita hoaks nggomi ta ake ni. Dengga tisi imbi nggahi nahu ni. Ni dengga apa ni? Ni dengga apa ni? Dengga apa ni? Ke nono wa'u ke, ampo mu imbi nggahi nahu. Tio lo ndai ta re. Au ke? Kombi racu ke? Iya, ndai harus sehat ni, empat sehat lima sempurna ndai re, nono. Ai nono kore wali. Nempoin to'i nahu, nono. Kombi make. Tapi kalau bintang bibi nono. De ringu paku roka ke pili asa na binte bibi no ke re. Banyak maaf lenga e, nggak sengaja nahu spontan. De au ra rawi nggomi pea re? Nahu tiwara rawi lenga e. Ta lampa-lampa pea simbia ta lao ari aka. Ari be? Ede ta lampa-lampa di batas kota pea re. Iya, iya, iya. Nah, iya. Lain la dau rau ka? Be, sando doho re. Kare bune henca rasa di ka ni. Iyo, romo lenga, la dau ani. Amat rakan lagi akan. Dei, au ra mindai kaso doho dou mana ke? De, apa mana? Bune dula Jakarta ba man. Ma bedula ka? De bune haba re. De, ba bau ku dahu kai. Dah, ada top up ita de, mada ede, tere kai gure. Wati ni. Nahu kana wala Jakarta na di wati loa mpakasa, nggomi harus impa halus ake ke. Au wali mutu ta ake. Ah, simpa selfie. Oh, tak. Nami belen ta ake, oi. Bate kawan ai. Ya. Mai telar. Nampa, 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 nampa. Sama wara ngolo lalo liu, Om, ho, we. Oh, stres nggomi lenga, Om, ho. Bau di stres kai, jago, ho, de. Bune ku bade nggomi yo ngolo dou. Nasa ngolo-ngolo minci si lesia ne, tia dou kalai lo. Pana langsung coba wala ngai. Coba di sini. Ah, iyo, romo lenga wara sia. Iyo, kan? Taho nina ku sia, ta beong ku sia, kalau ncimi kai. Mai ro, mai, mai. Lampa nari-nari. Lampa nari-nari. Yo, anu eda kai. Anu ngoto, anu ngoto. Iya, iya, iya. Sabar kawan, bisa jelasin. Midi nggomi ke penta made paru musim nu solo kuatem de. Ono more mau bomu de nebi. Nah. Anpa nomor kawan, nahu bisa jelaskan. Midi. Jelaskan au? Heba nggomi ya. Nahu salut nggomi. Nahu ma lao di rasa dou. Nahu ma lao ngupa piti nika ndai dua. Paduan nahu di rasa dou. Wento na ade nahu nggou ba dou, nggomi lampa-lampa lo mone kalai. Pas mone de lenga nahu pala. Nahu tisi nika lo nggomi. Nahu nika lo mbaru mboha. Made lalo ndai. Caru mbaru mboha lenga e. Hidup mbaru mboha. Caru mbaru mboha lenga e. Hidup mbaru mboha. Caru mbaru mboha lenga e. Caru. Iya, ada pilu. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa tekan tombol like, share, and subscribe di channel YouTube-nya Man Channel. Dan jangan lupa subscribe juga channel YouTube-nya Atar 16. Jangan lupa ya. Bantu subscribe. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.